Boru Panggoaran. Harapan besar di bagasan sada keluarga, ampe tu tanggurung muna. Sebanding mattong, balga ni tuntutan dohot hansit ni parngoluan. Ai sian na metmet, ikkon boi do ibana tusan tuson. Anggiat boi gabe sipatudu dalan tu akka anggi dohot iboto. Dung magodang muse ibana, dituntut muse ma, ikkon boi mangurupi perekonomian dohot mangurupi keluarga. Tarlumobi ma tu akka anggi dohot iboto. Alai sipata, anggina do annon na sala, alai ibana do disonggaki. Jala didokkon do annon ibana na so malo mangajari. Borat. Borat hian do gabe boru panggoaran on. Jadi, di hamu akka boru panggoaran, sai sehat-sehat ma hamu da. Jala ikkon margogo do hamu, jala ikkon semangat do hamu, ate.